Qu'avem avut un printemps pro agradiu, un estiu caud e un abòr tot çò qui cau, la ploja au bon moment. Ua annada drin dificila de mildiu, mes se n'èm plan sortits. Seteme pro sec, donc arrasims dab pèth espessa e chic de jus. Voilà, n'avem pas un super rendement en jus d'arrasim. Urosament que i a ua beròia recòlta d'arrasim. Qu'avem avut ua beròia annada, e adara, tà las vrenhas, qu'èm contents tanben de çò qu'èm en trin de vrenhar. I a 10 ans que vrenhavi au 25 d'octobre, aquest an qu'èi atacat au 17. E si avi podut atacar dus dias mei lèu, que seré pas estat un mau. Si parlava abans de començar las vrenhas pas avant lo 10, lo 15 d'octobre. Bon, aquestes ans qu'avem començat lo 8 augan, l'an passat lo 12. Non, nosauts qu'èm drin mei hauts, drin mei frescs, drin mei tardius. Que pensi que lo cambiament climatic, enfin, jo qu'èi l'impression d'o víver dab moments on i a aiga, hèra d'aiga, mei que autes còps, e moments on hè calor, mei calor qu'autes còps. Lo moment d'amassar qu'arriba mei de d'ora. Qu'avem vrenhat drin mei viste que d'autes annadas, pr'amor que i avè degrès, los arrasims qu'èran madurs, alavetz n'i avè pas nada reson d'aténer mei de temps. Nosauts que hèm 40% practicament de la produccion a l'expòrt, e çò qui's passa o va passar o passa pas e qui ne's passarà pas en America o en Anglatèrra, de segur que'ns interèssa au purmèr punt. Trump que pòt har çò qui vòu, que'n venen drin pertot. Jo ací ne'n veni pas, arrasim, via Trump. Alavetz que veni quasi tot aquiu en França, au nivèl locau, alavetz ne m'impacta pas hèra. Tà har bio e tà'n víver que cau pausà's hèra de questions tots ans, dises, vam, que vau cambiar aquò, que vau cambiar aquò, tà tostemps anar har en sòrta que lo volum de recòlta que sie de mei en mei pròche de çò qui arriban a har los qui non son pas en bio. Per contre, har produíser en bio, tà jo qu'ei un minimum vitau, que sie tau paisan com tau qui crompa. Que i a 20% de las surfàcias deus vinhairons independents que son en agricultura biologica e que n'i a de mei en mei qui passan. Pr'amor que i a mantuns joens que son installats desempuish 4, 5 ans, un detzenat d'annadas. E que i a sustot de mei en mei de monde qui s'interèssan e qui espian e qui essajan de compréner çò qui minjan e çò qui beven. Bon, nosauts que i èm de cap qu'i a un moment adara, qu'i a un quinzenat d'annadas. Perqué pas tanben obligar las tèrras qui son pròches de las maisons, los vitatges, d'estar cultivats en bio, tot simplament? Que parlam hèra de Roundup tanben, e perqué pas aumentar-o, uei lo dia ne còsta pas arren, e qu'ei maishant, donc, mes còsta chic de causa, donc ei utilizat, e i a pas hèra d'esfòrç de hèits tà l'empachar d'estar utilizat.